Chiko anga ongkatoma mano indake ong·jok. Kema ka·bo. Angko kema ka·bo na·song. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoenga an·tangni videoona. Indide, manderang sing·atenga. Sing·atgiparangni gimin anga aganchakatna am·enga. Anga da·ode videorangko tarinade sikjaengachim, sikjaengachim ong·oba na·simangni comment ka·ako nike anga na·simangna bang·gija videorangko ra·baenga. Da·o angni na·simangna aganchakatna am·gipade, aro na·simangni commentna aganchakatna am·gipade, re·anggipa somoio an·ching A·chikrangko saksa Bangalni, Aminul Islamni kragija kattarangchi, A·chik jat gimikko kragija kattarangchi agangipani gimin. Ia Bangalkora da·onan rim·a man·kujama ine, bano dongenga, bano mai daka, uarangko sing·atgipani gimin. Talatpabora ada ina·ni gimin, na·simangna bang·gija videorangko ra·baenba talatna gita am·enga, ripengrang. Da·on dipetde biko man·a man·kujani gimin angaba sandina aro kobolrangko man·ja. Maina anga da·on dipet anga saa namkujaenga. Saan antirang gapengaha. Unigimin da·o anga name be·enrang an·sengsrangkujani gimin anga videorangkoba tarikujaengachim. Indiba da·o anga jedakeba ia na·simangni comment ka·gipani gimin, na·simangni sing·atgipani gimin anga na·simangna aganchakatenga. Da·on dipetde man·kujakon, ripengrang. Unigimin na·simang dingtang dingtang mediani manderango, dingtang dingtang YouTuberni manderango na·simang, aro dingtang dingtang NGOs-rang, dingtang dingtang GSU, uandake dakgiparango, dilgiparango na·simang kobol ka·e nibomo. Uno kobol ka·e nibo man·ama man·ja, maia ong·a, rongtale, rongtalbate ma·sina gita man·gen. Unigimin anga da·on dipetde anga an·tangba darangchikoba, dingtang dingtang NGOs-rangni, dingtang dingtang GSU, dingtang dingtang dilgiparangoba, darangoba kobol ra·a dongjaengani gimin anga rongtale ma·sina gita man·ja aro anga an·tang be·en an·sengjani gimin. Unigimin iasan, anga ian ripengrang, sakantikon mitela, pringnam, walnam. Harijo aro ba·sakoba Meghalayani GSU-rangna, NGO-rangna anga dama ba·sakoba indake aganjawa. Na·song angko jedakeba angko kema ka·bo. Anga salbri ong·jok da·oba miba cha·ja, mamungba cha·ja. Inigimin anga aganenga na·songko. Okay, angko. Jara mo, jara mo, anga jara. Anga jara, anga jara. Maiko aganjok, aganeba social mediao anga viral ka·jok, anga jara. Angko kema ka·bo na·song jedakeba. Anga ba·sakoba indake aganjawa. Anga maiko agangen? Agana, anga aganna mamung bhasa dongja, maiko agangen na·songna? Angko kema ka·bo. Angko kema ka·bo, kema ka·jaode anga da·ora, anga aro buddhi dongja anga. Na·song jedakeba angko kema ka·bo, anga mamung languagekoba aganna man·jajok, indake ong·jok. Na·song jedakeba angko kema ka·bo. Anga ba·sakoba indake aganjawa. Na·song jedakeba angko kema ka·bo. Angko kema ka·bo.